Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Бюджет валтӥсь кулэяськонъёсты лыдэ басьтыса кутӥськыны кулэ, вераз Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь Александр Бречалов. Туннэ Элькун тӧрлыкез выль кивалтӥсен тодматӥзы. Туэ нырысьсэ призывникъёсты басьтозы Нацгвардие. Тулыс призыв но воштӥськонъёс сярысь вераз Удмуртиысь ожгар комиссар Александр Комлев. Шаркан черкогуртын но улӥсьёс батарейкаосты нимысьтыз контейнеръёсы люканы кутскизы. Инкуазез утён ужрадъёслы кичӧлтӥсьёс — Шаркан паркысь ӧнерчиос. Удмуртиын тужгес но ено, етӥз но устолыко нылкышноосты пусйизы. «Ашальчи Оки» нимо премилэсь выль лауреатъёссэ туэ пумитаз Алнаш черкогурт. Нимысьтыз саклык экономикалы. Элькун бюджет валтӥсь кулэяськонъёсты лыдэ басьтыса кутӥськыны кулэ, вераз Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь Александр Бречалов. Туннэ выль кивалтӥсен Элькун тӧрлыкез тодматӥз Владимир Путинлэн Приволжск федерал округе оскем муртэз. Михаил Бабич пумиськонлэн кутсконаз ик пусйиз элькунын та дырлы кылдэм югдурез. Воштӥськонъёслэн мугъёсыз трос. Со Александр Соловьёвлэн взятка басьтэменыз гинэ герӟаськемын ӧвӧл. Это не единственная проблема. Вы знаете, что целый ряд вопросов социально-экономического характера требует серьёзной перенастройки нашей работы. Внутриполитическая ситуация в регионе, по сути дела, вышла из-под контроля главы региона. Многочисленные конфликты с местным самоуправлением. Снижение рейтинга главы региона за 2 года почти на 23%. Возросший государственный долг. Государственный долг сегодня составляет 96% от собственных доходов республики. По шести позициям не выполнены указы президента по заработной плате бюджетников. Ну и так далее. Кылдэм югдурез калыклы валэктыны курыса Михаил Бабич вазиськиз парламентлы. Чапак депутатъёсын но ёрос кивалтӥсьёсын нырысь пумиськыны малпа Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь Александр Бречалов но. Со бӧрсьы ини вераськон мыноз ужан радлык сярысь. Но одно быдэстоно ужпумъёс пӧлын — Россия азьмуртлэн куартолэзе пусъем куронъёсыз. Соин ӵош пумиськонын пусъемын вал Удмуртилэн луонлыкъёсыз сярысь но. Нырысь ик со гурт удыс. Михаил Бабич пусйиз: та ӧр Удмуртия понна одӥгез кужмоез луэ. Выль кивалтӥсез журналистъёс юатэк эз кельтэ воштӥськонъёс сярысь но. Кинъёсты со адӟе бордаз. Я уверен, что здесь работают профессиональные люди. Здесь такой высокий кадровый человеческий потенциал. И если вы посмотрите, так сказать, мой путь жизненный, я не тащу с собой людей, знаете, по 25 лет. Вот. Принцип один. Работать должны лучшие люди и эффективные. Вот всё будет строиться вокруг этого. С каждым человеком, кто сейчас работает в правительстве, мы будем работать, естественно, опять же, третий раз подчеркну, с ориентиром на эффективность. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ватсалом на, Александр Бречалов Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъяны огдырлы быръён нуналозь юнматэмын. Нош ку куара сётомы, тодмо луыны кулэ 25-тӥ оштолэзе. Соку ортчоз Элькун парламентлэн сессиез. Та юан эскеронъёсыз пӧлы пыртэмын ӧвӧл на, но президиумлэн кенешонэз ортчоз 13-тӥ оштолэзе. Отын ик повесткае воштонъёс но пыртэмын луыны быгатозы. Удмуртиысь Кун Кенеш Кун Думалы ӵектэ суицидъёс сярысь ивортонъёсты уретонъя катэ воштонъёс пыртыны. Катрадлыкын кутэм сыӵе воштонъёс юрттысалзы шимес учыръёслэсь лыдзэс кулэстыны, оско парламентариос. Удмурт парламентлэн вице-спикерез пусъе: куд-ог ивортонъёсын рос-прос верамын луэ, кытын, ку, кыӵе амалъя адями ассэ быдтӥз. Нош со луыны кулэ ӧвӧл, пусъе Светлана Кривилёва. Со сярысь вераны уг яра блогеръёслы но, уго ассэ быдтон учыръёс йыло. Миым 600 учыр пусъемын, 18-эз соос пӧлысь нылпиос. Элькунысь депутатъёс кат ӵектосъя куронъёсты тӥясьёслы кыл кутон но чурыт дэмлало, 2 арозь пытсэт. Федерал кат ӵектонъёсты парламентын эскерозы оштолэзь пумын. 1100 егитъёс тулыс призыве армие мынозы. Кампания йылпумъяськоз 15-тӥ пӧсьтолэзе. Бадӟым люкетэз службазэс нуозы сухопутной войскоосын. Туэ нырысьсэ ожгарчиосты люкалозы Нацгвардие, вераз Удмуртиысь ожгар комиссар Александр Комлев. Эшшо одӥг выльдӥськон — со отсрочкаен герӟаськемын. Туэысен армиын службазэс берлолыгес кельтыны быгато техникумъёсын, колледжъёсын дышетскисьёс. Со сяна, та призывен Россия армиын служба ортчозы Крымысь егитъёс но. Ожгар комиссар пусъе: шаерысь егитъёс пӧлысь бадӟым люкетэз армия бӧрсьы но улонзэ службаен герӟа. Озьы азьвыл призывысь ог 200 мурт табере службазэ контракт амалэн азьланьтэ. Шаркан ёросысь сюлэсь трос пиос повестка басьтӥзы ни. Та нуналъёсы ёрос эмъюртын соослэсь тазалыксэс эскеро. Чакланъёс возьмато: ёросысь 68 процентэз егитъёс ожгар службалы ярало. Но тросгес ик вот вирсэр висёнэн, тани, весъя, вот кудӥзъя, азьло шуиськом вал, вот недовес, но али тани вот медикъёс шуо ини, что ожирение луэ ини асьме вот егитъёслэн. Малы ке шуоно, ну, вот сыӵе образ жизни, мар-а, компьютерын пуко, сиськонзы шуак ик умой ӧвӧл. Чаклам дырызлэсь вазь ортчем куд-ог предметъёсъя огъя кун экзаменъёслы йылпумъянъёс тодмо луизы. Тодон-валанзэс эскеризы азьло аръёсы школаез йылпумъясьёс. ЕГЭ-ез вазьгес сётон кыстӥськоз 14-тӥ оштолэзёзь. Туннэлы тодмо информатикая но географияя балъёс. Та тодметъёсъя 40 пала адями тодон-валанъёссэ эскериз. Тужгес трос балл, 96, люкамын географиен. 10-тӥ оштолэзе тодмо луозы ӟуч кылъя йылпумъянъёс. Огъя Россиын кун экзаменъёс кутскозы 26-тӥ куартолэзе. Сборникъёсъя ужало, пӧртэм ужъёс лэсьто, Рособрнадзор вебинаръёс ортчытэ дышетскисьёслы но, анай-атайёслы но. Малы ке шуоно, тӥни та экзамен нылпиослы азьланязы, азьлань улоназы туж кулэ луись ужпум, ужрад. Одӥг батарейка ярантэм каре 20 квадрат метр музъемез, верало ӧнерчиос. Отын туж трос тазалыклы кышкытлык вайись металлъёс: ртуть, литий, свинец. Ваньзэ тае лыдэ басьтыса, Шаркан черкогуртын улӥсьёс батарейкаосты но одӥг кужымез утись лампочкаосты но нимысьтыз контейнеръёсы люканы кутскизы. Инкуазез соин ӵош тазалыкез утён ужрадъёс татын сяме пыӵамын ни. Ӵемысь кичӧлтӥсьёс луо инкуазья Шаркан паркысь ӧнерчиос. Батарейкаосты люкан акция Шаркан черкогуртын толэзь ӵоже мынэ ини. Ужаны ярасьтэм арбериез Шарканын улӥсьёс вузкаронниосын, кивалтон юртъёсын, нылпи садъёсын но школаосын интыям контейнеръёсы вайо. Ужрадэ мыло-кыдо пырисько нылпиос но, быдэ вуэмъёс но. Калык татчы вайылэ, милям отын, кызьы, уж сьӧрамы контейнер сылэ, ми отчы сое люкаськом, со ульчаын уг сылы, потому что со пилиськыны может. Со милям калык вае ке, ми сое кутӥськом и сразу контейнере, замокылы ӵугаськом. Нош Шаркан нимам инкуазь паркын экологиез утёнъя ужрадъёс быдэс ар ӵоже кыстӥсько. Куд-огез ёрослы гинэ ӧвӧл, быдэс элькунлы чакламын. «Зелёный марш» ӵектосэ быдэс шаерысь школаос пыриськозы. Шарканысь покчиосты азьло сямен ик инкуазез яратыны-валаны дышетозы «Экологическая поляна» программа чотын. Азьланьтӥськозы писпуослы сӥзем «Дерево жизни» нимо урокъёс. Чакламын экскурсиос но. Отын пиналъёс шаерамы улӥсь пӧйшуръёсын, тылобурдоосын но сяськаосын тодматскозы. Соос отысь адӟо, кыӵе кызьпуос асьмелэн будо, кыӵе сяськаос будо асьмелэн, кызьы соосты ӵошатыны. Тани трос занятиос ветлӥсько ке, урокъёс нуисько, малы ке милям асьме пиналъёс тросгес тодо писпуосты, пӧйшуръёсты, тылобурдоосты, кудъёсыз уло мукет азьын. Не асьмелэн элькунын, а кытын ке мукет континентъёсын. Татын 2010-тӥ арысен ужа «Экорегион» нимо ӵектос. Со шаерысь семьяослы чакламын. Тулыспалысен инвожоозь соос экологиен герӟаськем конкурсъёсы вуо. Пырисько викторинаосы, пӧртэм пумо видеоотчётъёсты келяло. Нырысетӥосаз семьязы сярысь, бӧрысь инкуазез утён ужъёссы сярысь верало. Инкуазез утён мед потоз семьяысь. Уз ведь пинал дышы инкуазез яратыны, если со уз адӟы мамезлэсь, папезлэсь, кызьы сое утялтоно, кызьы сое яратоно. Соин ик трос мероприятиос ортчо семьяосын. Таяз аре асьмелэн проектамы, милям проектамы, кудӥз нимаське «Экорегион», пырисько 22 семья тямыс районысь. Видеоотчётъёс тунсыко но, соин ӵош туж сюлмаськытӥсь ужпумъёсты но ӝуто. Кылсярысь, Кезын улӥсьёс «Горд книгае» пыртэм ёросазы будӥсь венерин башмачок сяськаез утемзы сярысь веразы. 2015-тӥ арын сяська будон нюлэсэз кораны малпамын вал. Интыез быдэс ёросэн утизы. Семьяос ужъёссы сярысь огазе люкаськыса верасько. Тужгес вылӥ дунъям ужез быдэстэмъёс кузьымъёс уто. Анастасия Тутаева, Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым ожысь куараос. Вормон нуналлы сӥзьыса «Мынам Удмуртие» радиоын фронтысь гожтэтъёсъя аудиороликъёс кылдытэмын луозы. Тӥ но утиськоды ке Быдӟым ожысь ивортонъёсты, вазиське дорамы, чуръёс радиотулкымъёсын чузъяськозы. Та вакыт нош уже кутӥськозы йӧскалык лыдӟиськонниын утиськись ужкагазъёс. Йӧскалык лыдӟиськонниын кӧня ке сю тупатъям но выльдэм гожтэтъёслэн копиоссы возисько. Соос пӧлын трос удмурт кылын гожъямъёсыз но. Пӧртэм ёросъёсысь, улосъёсысь, котькудӥзлэн аслаз историез, гожъяськон, вераськон амалэз, малпанъёсыз. Вормонэз матыктон пумысен мылкыдъёсыз. Та гожтэтъёс пыр, соосты лыдӟыса, зэмзэ но яркыт сурет кылдэ син азе ик, шуом, кыӵе сюлмаськонъёсын, кыӵе куректонъёсын, мар пыр потэмын ожгарчиос и туала будӥсь пиналъёс та гожтэтъёсты кылзыса мукет синмын, оло, учкыны кутскозы со ортчем аръёс шоры. Удмуртиын тужгес но ено, йӧттӥз но устолыко нылкышноосты пусйизы. Нырысетӥ удмурт нылкышно кылбурчилэн но син эмъясьлэн Ашальчи Окилэн вордскем нуналаз Алнаш черкогуртын солэсь нимзэ нуллӥсь премиосты сётӥзы. Лыдӟонъёс ортчизы со радын ик. Ашальчи Оки нимо ёрос премилэсь лауреатъёссэ но сӥлы каризы. Ужрадэ пыриськиз Юргис Алексеев. Дышем сямъя Ашальчи Оки нимо премиез сётон радъяськылэ удмурт калыклэн дано нылызлэн вордскем нуналаз. Но берло аръёсы сое ёросъёсын радъялляны тыршо. Со улсын быдэс элькунысь делегациос соиз яке таиз ёросын удмуртлыкез азинтонъя ужеменызы тодматскыны быгато. Алнаш ёрос Ашальчи Окилэн кыкетӥ дорез шуыны луоз. Татын со трос аръёс ӵоже ужаз, татын ик ватэмын, солы сӥзем музей но ужа. Премия сётӥське удмурт культураез но кылэз утён ласянь устолыко тыршись нылкышноослы. Трос гинэ кандидатураос вуо, со вера со сярысь, сыӵе синйылтымон нылкышноосмы трос гинэ шуса, пӧртэм удысъёсъя соос ужало, эм удысын-а, дышетон удысын-а, гожъяськисьёс-а, кылбурасьёс-а. И соин ик секыт, конечно, бырйыны, но соку ик данэз но будэ со премилэн, куке тросэз пӧлысь быръё тужгес но усточиоссэ, тужгес но быгатӥсьёссэ. Ашальчи Оки нимо премилэн таиз ар понна лауреатъёсыз луизы Удмурт Кенеш огазеяськонлэн Дэри ёросысь ёзэтэзлэн тӧроез Лидия Биянова но Якшур-Бӧдьялэн шаерчи Валентина Иванова. Улоно но ужано луи пӧртэм-пӧртэм улосвылъёсын, городъёсын, удысъёсын, дышетӥсь луыса, армиын служить кари, журналист луыса, чиновник но луыса. Но туннэ юасалзы ке мынэсьтым, кыӵе тынад статусэд, кинэн асме шӧдӥсько, золгес мон шусал, мон данъяськыса шусал, мон удмурт нылкышно. Сыӵе дан мон понна. Со понна мон тау карыны кулэ. Тау карыны ваньмызлы, кин ке сое шӧдэм, адӟем, синйылтэм, дунъяны быгатэ. Ашальчи лыдӟонъёс радын Ашальчи Оки нимо Алнаш ёрос премилэсь лауреатъёссэ но сӥлы каризы. Ёросын та данъет 1994-тӥ арысен сётъяське ини. Асьмелэсь удмурт кылмес, удмуртлыкмес азинтэмзы но вӧлмытэмзы понна. Вот. Но со ещё чаклаське озьы, что вот основной уж ке, со основной уж ведь, но та адями, та кышномурт, со кыӵе ке но паськытгес мед басьтӥськоз, кыӵе ке но общественной уж одно ик мед нуыны быгатоз шуса. Вот со туж ми комиссиын рос-прос сак учкиськом. Вуоно арын нырысетӥ удмурт нылкышно кылбурчи Ашальчи Оки вордскем дырысен 120 ар тырмоз. Соин ик Ашальчи лыдӟонъёсты солэн вордскем палъёсаз Грах ёросын ортчытыны чакламын. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртиысь калык писательлы Вячеслав Ар-Сергилы 55 арес тырме. Туннэ нуналлы 40-лэсь трос книгаосыз лыдӟисьёс кие вуизы ни. 7-тӥ оштолэзе Удмурт кун университетысь тодосъя лыдӟиськонни Ар-Сергиен пумиськон ортчытоз. Отчы люкаськем калыкез со тодматоз выль «Кама кылбур» нимо бичетэныз. Отчы пыризы пӧртэм аръёсы гожтэм чуръёсыз. Оштолэзьлэн кутсконаз элькунмы 2000 пала быгатӥсь нылпиосты огазе люкалляз. Ижкарысь искусствоосъя кыкетӥ школаын «Зарни пилем» нимо фестиваль-конкурс ортчиз. Ужрадэз искусствоосъя школаын арлы быдэ радъяло. Ньыль нунал ӵоже сцена вылын асьсэды возьмато Кировысь, Новосибирскысь, Тюменьысь, Нижний Новгородысь но мукет каръёсысь пиналъёс. Нылпиос быгатонлыкъёссэс возьматӥзы куать ӧръёсъя. Жюри тужгес усто кырӟасьёсты, эктӥсьёсты, мода возьматӥсьёсты, актёръёсты но цирк артистъёсты быръиз. Элькунамы Россиын ик ортчись таӵе ужрадъёс асьме пиналъёсмылы азинскыны кужым сёто, пусъё жюрилэн ёзчиосыз. Шӧдӥськиз со Дэбес ёросысь Удлем гуртысь Даша Осотова вылын но. Кырӟано, эктоно, инструментэн можно вал шудыны. А тон ма карид? Кырӟай. Кыӵе кырӟанэз кырӟад? «Брадобрей и барни». Первой кырӟанме умой кырӟай, кыкетӥзэ кӧня ке кышкай, но ваньмыз умой пӧрмиз. Кыӵе инты басьтӥд? Кыкетӥ инты. Туннэ понна ваньмыз. Котьку сямен пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.